15 match. 15 match. 15 match. Na loksa zana ve. Sa pa mo ha ka ha. Mo ha, ha ka si. Ta mo ta. Ta ke khali. Na vi data bu ha. Data ha ve. Khali ka. Ne ne. Kada share share ve. Ha? Kada share share ha. Ino hasu ne ve. Unso tu so de. An data bu. Ka, data ko bu de. Oh, hotspot connection. Wi-Fi ne ka le. Wi-Fi ne connection la au ne. Ni ka ve na. Ngai ta pe hala chila ko no za. Ko sa. Kola ta na ma na ha chu dup le nu. Punu versus Z Pawei. Punu versus Z Pawei. Ha chu dup le nu. Ha chu dup le nu. Ha chu dup le nu. Shapulu versus Hawi. Shapulu. Ha chu dup le nu, M Pawei versus S Thawei. Ju, lou kupna hainu, M Pawei versus S Thawei. Ju kali, Shapulu, M Pawei, Z Pawei, Rozü, nang tu kali kubai. Kuba press T Z D punu mai sete. Kuba T Z D press punu mai. Rang out mai kho pata lo pole. Bue, ji ma hai pui tena thopu. Zang mo bue. Ju lo topu dai nu. Shapulu versus Pawei. Shapulu versus Pawei. Jinu play nu, Rozü versus Puna. Ju. 55 above. Maitao vei. Point paobu ni sülai. A Thouko nou point kazhou louzü 7. A Thouko nou point kazhou louzü 7. M Moi. Moi nou point kazhou louzü 4. T S Dasho. T S Dasho nou point kazhou louzü 1. A Zavisho nou point kazhou louzü 6. A Zavisho nou kazhou louzü 6. Okay. 50 to 55 below. 55 below to nou point de kulouzü. Dipuno. Dipuno nou point kazhou louzü 9. Shapulu. Shapulu nou kazhou louzü 3. M Pawei nou kazhou louzü 7. Z Pawei. Z Pawei nou kazhou louzü 15. S Thawei nou kazhou louzü 4. Rozü. Rozü nou kazhou louzü 10. Ju. 55 above hinou thao hanou three final tople louzü. A Thouko versus A Zavisho. Ete sü 55 below hinou. Thao hanou nou tople louzü. Final thao hanou nou tople louzü. Z Pawei versus Rozü. 50 below, 50 below hinou thao hanou tople louzü. S Thopu versus L Pasha. Ju. 50 below. 50 below hi, tople hadu. S Thopu versus L Pasha. Talu. Hai, hai, bi chota tople louzü. Z Pawei versus Rozü. Below 50. Ma haji pui te no ma lithe. Rai li no ko. Ju, 50 below hi lu pila bu han hai. Lokho Pasha, tu hai. Avori village, Avori village ni koi pun K G ka jibule ja, K G rank mo. K G rank mo be. Hai hai. Avori village ni village do da ho ye. Ju. 55 below. 55 below maitao hi. Final thon ni koupu de zü. Z Pawei ala Rozü. Z Pawei ala Rozü. Na hairi talu. Duani Z Pawei ne. John, John, ai khali kopuya, nai kopuya, John. Rajon, Rajon. Kali ha tagu kobe aku. Rajon. Rajon, Rajon, na kalo bu sa. Hai khali, tai bu bu pe ya pao bu. Rajon. Bale ma pat thajo na. Sayo. Phi de pa tro ka. Umpire, time up. Oi ne. Zemi. Ju, 55 above, 55 above vei final match hai thon rup lu, A Thouko ala A Zavisho. Izemai putu matau mana happy so. So mavo supro, yumja mana tupiso. Mavo hane sa supro. Hala ya. Zaimai, zaimai, a li zu mo de. Zaimai nu ha, na tu mai nu de. Praise the Lord. Ito, mavai pa nu, pola pa sida yin ya, mavai de nu praise ne. Pala pa ya talo ne. Ju. 50 below, 50 below. How the first one is Lokho Pasha, Lokho Pasha. 55 below, 55 below. How the first one is second. Second. First runners up is Rozü. Rozü. 55 below. How the champion one is Z Pawei. Z Pawei. 55 above. First runners up pool is A Zavisho, A Zavisho. Champion hai Thouko le le. Champion hai Thouko le le. A Thouko. A Thouko. Thouko first player ka ya. Thouko, Thouko ka ya sa te. Alright, ni bu ya, ma le ki bu sa, ma bu ha ne su bu su. Ni bu tu tong su. Ye te tu ta.